खाला, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी है? मैं ठीक हूँ। ये क्या लाई हो? ये मैं आलू लाई हूँ तेरे लिए। दिखाओ। खाला, ये तो ताजा लग रहे हैं। कहाँ से लाई हो? खेत में से उखाड़ के लाई हूँ, चोरी से। खाला, सारा दिन चोरी-चकारी करती फिरती हो, कुछ तो शर्म कर लो। अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगी? फज्जो, तू भी ना। कमबख्त मारी, मैं कोई खानदानी चोरनी थोड़ी ना हूँ। कभी-कभी चोरी की सब्जी पका कर खाने में मजा ही और आता है। ओवे खाला। अरे शेखू, तू आ गया? ओवे, शेखू आ गया। वे खाला, बस सुबह ही पट्टा खोल दे खालू तुम्हारा, हैं? तो सारी दोपहर कभी इस गांव में, कभी उस गांव में हांडती फिरो। अरे कमबख्त मारे, कुछ तो शर्म कर। मैं तेरी सगी खाला हूँ, बेशरम। चल छोड़, ये बता, आ कहाँ से रिया है तू? वे खाला, गांव के अंदर सरकारी अस्पताल वालों ने रक्तदान कैंप लगाया और मैंने भी वहाँ पे पर्चा भरवाया है और मैं जुम्मे के दिन रक्तदान करके आऊंगा। शेख जी, ये तो तुमने बहुत अच्छा काम किया है। अगर हमारा खून देने से किसी बेचारी की जान बच सकती है, तो इससे अच्छी बात और क्या होगी? तू ठीक कह रही है फज्जो। मेरे शेख चिल्ली को बढ़िया-बढ़िया माल पका के खिला दियो, जिससे कि इसमें कमजोरी ना आए। अबे हाँ खाला, बकरी का दूध पीऊंगा और मुर्गे के अंडे खाऊंगा। अरे बेवकूफ, मुर्गे के नहीं, मुर्गी के अंडे होते हैं। ओबे, इतरा रही है, ऐसे तो डायनासोर के भी अंडे होते हैं। अबे मुझे अंडे-वंडों से कुछ नहीं लेना, मुझे बनानी है सेहत। खून बना के जुम्मे के दिन रक्तदान करके आऊंगा। ठीक है, ठीक है, तू अपने खालू को भी ले जाइयो अपने साथ। वे खा-खा कर पिलपिले पपीते जैसे हो रहे हैं। पिलपिले पपीते जैसे? ठीक है खाला। खाला? हाँ फज्जो। तुम तो बहुत चोरी की सब्जी खाती हो, बहुत हट्टी-कट्टी हो रही हो। थोड़ा सा रक्तदान तुम भी कराओ। ए नासपीटी, मैं तो वैसे ही सूख-सूख कर लकड़ी की तरह हो रही हूँ। तू मेरा और खून निकलवा दे। मैं नहीं देने वाली अपना खून-वून। ना बाबा ना, मैं जा रही हूँ अपने घर। ओबे, ओबे फज्जो, खाला तो नाराज हो गई। तो ठीक है, ऐसा कर, मेरे लिए बेदाम का बढ़िया-बढ़िया हलवा बना के ला दे। मुझे होना तगड़ा, हैं? और फिर रक्तदान करूंगा। ऐसा ना हो फिर मेरे अंदर कमजोरी आ जा। ऐसा कर, हलवा ला, मैं यहाँ पे बैठ रही हूँ। अबे बैठ ही नहीं रहा, बैठ रहा हूँ, तू जा। बैठो शेख जी, मैं अभी बना कर लेकर आती हूँ। बे बढ़िया लइयो, नहीं तो बक्कल तार दूंगा, साली इतरा रही है। कालू, क्या बात है? क्यों रो रहा है? क्या बताऊं मौसी जी, मेरी माता जी का ऑपरेशन होना है। उन्हें पथरी है, डॉक्टर कहता है खून चढ़वाना है। अब मैं ठहरा गरीब आदमी, इतना महंगा खून कहाँ से लाऊं? अरे कालू, तू चुप हो जा, रो मत। मेरी सुन, शेख चिल्ली के पास जा। सुना है वो रक्तदान कर रहा है, तेरी माँ को वो खून दे देगा। अच्छा मौसी। ठीक है, मैं शेख जी के पास जाता हूँ। चलो, इस गरीब का तो भला हुआ, अब किसी और को देखती हूँ। काम है जो है नाम वाला, वही तो बदनाम। आई! अरे करीम, रुक, रुक, रुक। जी खाला जान। तुझे पता है, शेख चिल्ली अपना खून दान कर रहा है। अबे नहीं। हाँ, हाँ, तुझे जरूरत हो तो जाके ले ले, कभी खत्म हो जाए। अब खाला जान, मुझे तो खून की जरूरत नहीं है। देखो मैं कितना हट्टा-कट्टा हूँ। हाँ, मेरी बकरी बियाने वाली है, उसको खून की जरूरत पड़ेगी तो हाँ, उसके लिए ले लेता हूँ। चल ठीक है, बकरी को भी खून की जरूरत है। मुझे क्या, शेख चिल्ली किसी को भी अपना खून दे। अरे फकरू, अरे ओ फकरू। अस्सलाम वालेकुम खाला जान। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। और बता, कैसी है तेरे अब्बा की तबीयत? और खाला जान, अब्बू की तबीयत तो बड़ी खराब है, उन्हें खून की सख्त जरूरत है। अच्छा? हाँ। शेख चिल्ली के पास जा, रक्तदान कर रहा है वो। अच्छा जी। तेरे अब्बा को भी खून दे देगा। ओ खाला जान, ये तो तुमने बहुत बढ़िया बात बता दी। क्या बात है। बस मैं तो गरीबों का ऐसे ही भला करती हूँ। ठीक है, मैं चलती हूँ, मुझे बहुत काम है। बे, कहाँ मर गई साली कमबख्त? 1 घंटा हो गया, साली से हलवा नहीं लाया गया। साली, मुझे ताकत बनानी है। बे फज्जो, बे साली कहाँ मर गई कमबख्त? ला रही हूँ शेख जी, बन गया। हो गया, हो गया कर रही है। अबे लौंडा हो गया क्या? साली जल्दी आ जा, बक्कल तार दूंगा नहीं तो तेरे। आज तो ऐसा हलवा बनाऊंगी कि उंगली चाटते ही रह जाएंगे। आफत मचा रखी है। ये लो, बन गया हलवा। ओबे, ओबे, बहुत अच्छी है तू फज्जो, बहुत अच्छी है। दिल कर रहा तेरी पप्पी ले लूं। साली इतरा रही है। शेख जी, मुझे कुछ कहना था। बे साली इतरा रही है, बटुए से मुंह लेके पीछे को हो जा। साली के लपाटे मारूंगा, हलवा खान दे। बे फज्जो, बे तेरी चुटिया की कसम, हलवा बनाया तूने गरम गरम, हलवा खा के शेख चिल्ली में आ गया दम। शेख जी, तुम हलवा तो खा रहे हो, ये बादाम चूस चूस कर हाथ में क्यों रख रहे हो? अबे बावले खानदान की लौंडिया, हैं? अबे इतने महंगे बादाम खिला के, हैं? मेरा भट्टा बिठाएगी क्या, हैं? अबे इन बादामों को सुखा कर रख दियो, अबे कल हलवा बनाने का काम आएंगे। आए हाय शेख जी, तुम्हारी बेवकूफी की भी हद है। काश अंग्रेज तुम्हें अपने साथ ले जाते ना इंग्लैंड, मेरा खून फूंकने से बच जाता। ओबे, इंग्लैंड ले जाते। फज्जो, ओ मेरी फज्जो, इधर को आ, इधर को आ। ओबे, इधर को आ। इंग्लैंड को जाएगी, इंग्लैंड को जाएगी। इतरा रही है साली। क्यों कह रही है अंग्रेज इंग्लैंड ले जाते? साली, बत्तख सी शकल वाली, तेरी खाल मसाला मांग रही साली। चप्पल मार के साली, तेरी। ओ शेख जी, अबे शेख जी, ये क्या कर रहे हो? ये भाभी जी कैसे लेटी हुई है? लेटी हुई है? साले, मैं बताऊं कैसे लेटी हुई है? पूछना चाहता कैसे लेटी हुई है? साले, मेंढक की शकल के, आपसी मामले में रोके साले। मेंढक की शकल के, ले, कैसे लेटी हुई है? सीधा हो साले, पूछ रहा कैसे लेटी हुई है। साले, आपसी मामले में पंगा ले रहा साले। अब बोल क्या काम है? पहले मैं हलवा खा लूं, उसके बाद मैं कोई काम करूंगा। साले, इतरा रहा। हलवा? अबे तूने बड़ी चिंता करी ना, मैं 2 मिनट में निपटा देता हूँ। बड़ा मजेदार है। अबे फज्जो, अबे तेरा बनाया हुआ बादाम का हलवा तो ये भुक्खड़ खा गया। अबे मैं क्या खाऊंगा? मुझे क्या पता, इस भुक्खड़ से ही पूछ लो, यही बताएगा। ओबे, यही बताएगा? बे कालू, तेरी बहू को ले जा भालू। मेरा हलवा तूने क्यों खाया और ये बोतल साथ में क्यों लाया? भाई, मैंने सुना है तू खून दान कर रहा है। ओबे हाँ, खून दान कर रहा हूँ। भैया शेख जी, मेरी माँ बहुत बीमार है, डॉक्टर कहता है उसका खून चढ़ेगा। भैया, मुझे एक बोतल खून दे दे, मेरी माँ बच जाएगी। कालू भैया, इतनी बड़ी बोतल में खून लेने के लिए आए हो? इतनी बड़ी बोतल में तो हम दोनों भी मिलकर खून देंगे ना, वो भी कम पड़ जाएगा। बे कालू, अबे हम पूरे खानदान का भी खून इसमें करें ना, तो पूरी नहीं भरेगी ये। बे शेख जी, अबे पूरी ना तो आधी दे दो। बे भूंडी शकल के, बे खून क्या मेरी जेब में रखा है? बे खून तो बदन में होता है, मैं कैसे दे दूं? अबे शेख जी। हाँ? मेरे पास छुरी है, इससे तुम्हारी गर्दन काट के ना तुम्हारा खून टपकने लगेगा और मैं इस बोतल में भर लूंगा। शेख जी का कटा हुआ गला फिर कैसे जोड़ोगे कालू भैया? भाभी जी, सुई धागे से सी देंगे। कटवा दे, कटवा दे साली, शेख चिल्ली का गला कटवा दे। तुझे तो मैं बाद में देखूंगा, पहले इससे निपट लूं साले। गाजर मूली समझ रखा साले। शेख चिल्ली तुझे छोड़ेगा नहीं साले, मारता कम और घसीटता ज्यादा। भाई, तू चाहे मुझे पीट के, चाहे जान से मार दे, एक बोतल तो खून मैं लेके ही जाऊंगा। एक बोतल खून दे दे भगवान के नाम पे। शेख जी, ये खूनी राक्षस है, इसका गुर्दा कलेजी निकाल लो, मैं छुरी लेकर आ रही हूँ। ओबे, ठीक है, तू छुरी लेके आ, साले को छोड़ूंगा नहीं। तू जा, साले। फज्जो, फज्जो, एक काम करियो, ले अबे, ये दोनों तो मुझे किडनी चोर लग रहे हैं। अबे, भागो। ओबे, छुरी तो यहाँ रखी है, इससे गुर्दे कलेजी निकालूंगा साले के। आ जा साले। अबे, उधर भाग रहा साले, रुक जा, रुक जा। वह कहाँ गया साला, ईंटे के पीछे छुप गया क्या साला? अबे, वह घूम साले, पौधी, छोड़ूंगा नहीं तुझे। तुझे आज मैं। अरे शेख चिल्ली भाई, कहाँ भागा जा रहा है? पौधी भाईजान, कालू नाई मुझे परेशान कर रहा। साला अगर हाथ आ जाता, साले के बक्कल उखाड़ देता। अगर अब हाथ आ गया ना, साले का ततैया बना दूंगा, ततैया। शेख चिल्ली कहते हैं मुझे। अरे भाई, जो हुआ सो हुआ, तू गुस्सा मत हो। अब जो मैं कहूँ तू मेरी सुन। सुना, क्या सुनागा? कव्वाली सुनागा, गजल सुनागा, क्या सुनागा? लेकिन एक बात सुन ले, पैसे नहीं देगा शेख चिल्ली गजल सुनने के। अगर पैसे मांगे ना तो तेरी भसरी बिगाड़ दूंगा थप्पड़ मार मार के। अरे भाई, मैं तुझे कुछ सुनाने नहीं आया हूँ, मैं तो तुझसे कोई चीज लेने के लिए आया हूँ। मैंने सुना है तू खून दान करने वाला है। हाँ, करने वाला हूँ। अरे शेख चिल्ली भाई। हाँ। तू मुझ पे एक एहसान कर दे, मुझे ये सिरिंज अपनी खून से भर दे, मुझे अपनी गर्लफ्रेंड के लिए एक लव लेटर लिखना है। अरे शेख भाई, मना मत करियो, मैं तुझे रो रो के दुआ दूंगा। ठीक है, आगे को आ जा। ले ले, कितना चाहिए बता? अरे छोड़ दे, अरे छोड़ दे शेख चिल्ली, छोड़ दे, छोड़ दे, नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, छोड़, छोड़। छोड़ कर जा। साले के पत्थर मार दूंगा, पूरे गांव ने परेशान कर रखा। खून दे दो, खून दे दो, मूत ले लो मेरा मूत। No, no, no. अरे बेटा, कितनी दूर है शेख चिल्ली का घर? अरे बेटा, मैं तो मर जाऊंगा। बस आ गया अब्बा, आ गया अब्बा, आ गया। अरे बेटा, अरे बेटा। अमियां, शेख चिल्ली घर पर है क्या? अमियां शेख चिल्ली। अब्बा, लगता है शेख चिल्ली घर पर नी है, अंदर से कोई आवाज नी आ री। इसका मतलब मेरे इंतकाल का टाइम आ गया। धत तेरी की, मेरे पास कफन दफन और मैयत की देग उतरवाने के लिए पैसे नहीं है। फकरू, तेरा ये हाल देख के ना मेरा तो जी करता कल की बजाय आज ही मर जाऊं तो ठीक है। अगर ऐसी बात है तो मैं ही तुम्हें मलकुल मौत के हवाले कर देता हूँ। बे फकरू, बे बुड्ढे बाबा का गला क्यों दाब रिया तू? अरे, आ गया शेख चिल्ली। हट बे, मेरा मरना कैंसिल। अरे, मेरे को बचा ले शेख चिल्ली, मेरे को बचा ले। बे भाईजान, मेरी तो समझ में नहीं आ रिया, ये रिटायर अब्बा को लेकर और ये लुटिया को लेकर मेरे दरवाजे पे क्यों खड़े हो? अमियां शेख चिल्ली, मेरे प्यारे अब्बा को खून की कमी है, इनका सारा खून निकल गया, ये मरने वाले, इन्हें बचा लो। शेख चिल्ली, ओ बेटा शेख चिल्ली, ओ मेरी जान बचा ले, अल्लाह तुम्हें बहुत सवाब देगा। शेख चिल्ली, मुझे बचा ले। अबे, बे अब्बा, मैं तुम्हें कैसे बचा लूंगा? बे, ना तो मैं डॉक्टर हूँ, ना मैं हकीम। अमियां शेख चिल्ली, तुम्हारी खाला जान ने बताया तुम रक्तदान करने वाले हो, भाई एक लोटा खून मेरे अब्बा को भी दे दो। अब पता चला मुझे, खाला सारे गांव में गाती फिर रही है, शेख चिल्ली खून रक्तदान कर रिया है। बे फकरू, बे खून तो दे दूंगा तेरे अब्बा को, पर ये बता तू अपने अब्बा के चढ़ावा कैसे? ओ मियां शेख चिल्ली, मैं तुम्हारे सर पे पत्थर मार के तुम्हारा सर फोड़ दूंगा और तुम्हारा जो खून बहने लगेगा और मैं एक लोटा खून ले लूंगा। और मैं खून के लोटे को मुंह के लगा के गट गट पी जाऊंगा और मेरे खून की कमी पूरी हो जाएगी और मैं ठीक हो जाऊंगा। ए फकरू, तुम मेरा दिमाग खराब मत करो दोनों बाप बेटे, नहीं तो थूथड़ी पे लपाटे मार मार के भसरी सी बिगाड़ दूंगा। अमियां शेख चिल्ली, तुम रहपट मार लो चाहे गालियां दे लो, लेकिन हमें एक लोटा खून दे दो। अगर एक लोटा ना सही तो आधा दे दो। ए भाईजान, अब्बाजान, मत करो मुझे परेशान, मैं नहीं कर सकता रक्तदान। अबे इतना क्यों इतरा रा यार? चुपचाप एक लोटा मेरे अब्बा को खून दे दे, वरना मार मार के एक बाल्टी खून निकाल लूंगा तेरा। अबे, साले खूनी खटमलो, हाथ पीछे को कर ले साले, पीछे को हो जा साले। शेख चिल्ली को बेवकूफ मान्या साले, अगर शेख चिल्ली का दिमाग घूम गया ना, तो साले बाप बेटों का दोनों का खून पी जाऊंगा। अरे, क्या कर लेगा तू? क्या कर लेगा? साले बक्कल तार दूंगा तेरे। शेख चिल्ली ऐसे ही नहीं कहते पूरे गांव के अंदर मुझे। साले निकल ले, निकल ले साले, बुड्ढे को लेकर चला जा। साले खून पिएगा मेरा, लोटे में दे दूं खून? ले साले पूरा खून ले। नीचे लेट साले, नीचे लेट जा। साले, ओए गिरा दिया साले ने। चला जा साले। No, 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 no. साले शेख चिल्ली को बेवकूफ मानना है साले। शेख चिल्ली को जानते नहीं। शेख चिल्ली को बेवकूफ मानना है, तुझे पता नहीं है साले। शेख चिल्ली अटोर गांव का अटोर। राज, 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 attention, I want to do you something. घर के सामने मार रहा है साले शेख चिल्ली। ये रखा साले का लोटा। साला शेख चिल्ली चला अपने घर में। ईद के दिन मरेंगे साले। सालों ने शेख चिल्ली का दिमाग खराब कर रखा। साले पूरे गांव वाले, साले कह रहा है, "खून दे दो, खून।" साले रात के 12 बजे मरेंगे साले। सालों ने पागल बना रखा। साले खून मांग रहे हैं, खून। साले मूत ले लो, मूत ले लो शेख चिल्ली का। शेख जी, क्या हुआ? किसे बद्दुआ दे रहे हो? मैं इन गांव वालों को बद्दुआ दे रिया हूँ। साले जहाँ देखो, "खून दे दो, खून दे दो।" बे खून नहीं हो गया, साला मूत हो गया। शेख जी, ये गांव वालों को किसने बताई है ये बात? ये बात तुमने किसी से कही थी? बे, मैंने किसी साले को नहीं बताई। बे, मुझे लग रिया वो जुबानजोर खाला है ना, खाला, हाँ। बे, उसने फैलाई होगी। मुझसे फकरू बता रिया था। शेख जी, तुम्हारी ये खाला भी ABP से बढ़कर है। इतनी सी बात पता चल जाए, पूरे गांव में ढिंढोरा पीट देती है। अरे बेटा शेखू, मेरा एक काम कर दे मेरे कहने से। बे खाला, बे तेरे कहने से का तेरा टेटवा दाब दूं? हैं? हाय हाय, तौबा तौबा। ए कमबख्त मारे, अपनी सगी खाला को ऐसी ओल-फोल जली-कटी क्यों बक रिया है? मैं तो ये कहने आई थी कि अस्पताल वालों को अपना खून मत दियो। क्यों? अस्पताल वाले मेरा खून ब्लैक में बेच देंगे क्या? नहीं नहीं, अरे बेटा शेखू, मैं ये कह रही थी अस्पताल वालों को छोड़, तू अपना खून अपने खालू को दे दे। हकीम जी ने बताया है कि उनके बदन के अंदर बहुत कम खून रह गया है। खाला जी, खालू में तो खून कम होगा ही, तुम जो अपनी हरकतों से ना उनका सारा खून चूस लेती हो, हैं? No, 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 no. खून का लोटा लेके गट गट पी जाऊंगा और मेरे खून की प्यास बुझ जाएगी। अबे कालू, अबे तेरी बहू को ले जा भालू, ये बता क्यों आया है और ये बोतल साथ में क्यों लाया है? अबे भाई, मैंने सुना है तू अपना दूध, मैंने सुना। चलो, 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 भाई दूध नहीं, खून। अरे हाँ, हाँ, खून ही कह रहा था। चलो, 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 चलो। बे खाला, बे तेरे गले से का तेरा टेटवा दाब दूं? हैं? अरे, कमबख्त मारे। मैं डायलॉग भूल गई हूँ।